Kon ningwaban go themu tokte tangbe. Kon ningwaban go themu tokte tangbe. Chokpu bekang go themu chokte tangbe. Kon ningwaban go themu tokte tangbe. Chokpu bekang go themu chokte tangbe. Sapha pagu gu, sapha pasem sem. Sapha pagu gu, sapha pasem sem. Sem bekang go themu mokte tangbe. Kon ningwaban themu tokte tangbe. Chokpu bekang go themu chokte tangbe. Lungmending sewaro. Sekhasang mama cha badang badang masi. Kon ningwaban chokpu bekang go themu chokte tangbe. Hel jugulle kon ningwaban chok mung bu i alu, kon ningwaban choktum. Sem bekang mok made tin, hel jugul ani ningwa moktum. Ani pan chokma bain, ani ningwa mokma bain, ani Thibong Yakthungsa arin sakthimha panha thogu bokma, konha sema lokma re panwa, hel jugul. Ani panha ma bekang go tandik themu kote tangbe. Ain cha ani sakthimmin septum, ani panin septum, helle gi ki jokmale ro, ani ningwa chokte pawa, ani ningwaha mokte pawa gelo, peli phaktunglo.